अरे जितेंद्र, तमारे बहुत देर को ढूंढ रियो मैं, तमने यहाँ दुकान लगाई है, म्हारा 200 रुपया दो नी यार, 2 महीना होगा अब तक नी दे तमने। कई 200 रुपया? अरे ले लीजे थारा 200 रुपया, कई खा के भग रियो कई यार मैं। अरे वा तो म्हारे भी मालम के तम खा के नी भाग रिया है, पर म्हारा पैसा दो नी यार, म्हारा पैसा चाहे। अरे हाँ हाँ, ले लीजे थारा पैसा, तू हट यार, अगल गिराक आन दे। लगे यो म्हारे पैसा देगो नी आज। अरे पैसा नी दो तो एक काम करो, म्हारे सब्जी तोल दो 200 रुपया की। कई सब्जी तोल दूं? अरे तू जा यार यहाँ से, अभी मैंने दुकान लगाई, बोनी वोनी हुई नी, और कई कई रो सब्जी तोल दूं? तू जा यार, बाद में लीजे थारा पैसा। अरे तम तो या बताओ, तमें पैसा देना है कि नी देना? आज तो मैं पैसा लेके जम्मा। अरे हाँ, नी देना यार, तू यहाँ से निकल यार, टाइम खोटी मत कर हमारो। अच्छा, मैं तमाकन पैसा लेबा आयो, तमारो टाइम खोटी हो रियो। आज पैसा नी तो सब्जी तो लेके जम्मा मैं। कई पैसा नी तो सब्जी लेके जावेगो? अरे, ये पैसा थार से इना जनम में लिवाय नी जा। अच्छा, अभी बताता हूँ साले तुझे तो। ये बड़ी अच्छी बात कही यार। अरे टमाटर, टमाटर को भाव पूछो, कई भाव दिया? अरे भैया, टमाटर कई भाव दिया? टमाटर 50 रुपए किलो। अच्छा, 50 रुपए किलो, तो आधा किलो कर दो। ठीक है भैया। तो भैया, टमाटर कई भाव है? कई टमाटर? टमाटर 50 रुपए किलो। अच्छा, और भिंडी? भिंडी 60 रुपए किलो। अच्छा। ये लो भैया, और बोलो। और भैया, ये बल्लर कई भाव दी? बल्लर, बल्लर 80 रुपए किलो। तो भैया, 1 किलो कर दो। ठीक है भैया। ये लो भैया, 1 किलो बल्लर, और बोलो। और भैया, गोभी कई भाव दी? ये लो भैया, गोभी हुई। ये लो भैया, और बोलो। और बस भैया, रहने दो, इनका पैसे जोड़ दो। और भैया, फूल गोभी? गोभी, गोभी भैया, 40 रुपए किलो। अच्छा भैया, और भैया, लसन नी लाया? लसन, लसन कई भाव चल री? अच्छा भैया, लसन, लसन 400 रुपए किलो है, या इन्हें दुबार कर के रखी मैंने, दूं कई? अरे बाप रे भैया, 400 रुपए किलो, या तो काजू बादाम से भी महंगी हो गई। रहने दो भैया, मत दो। अच्छा, इनका पैसा जोड़ दूं? इनका भैया टोटल हो गया 300 रुपया, लाओ दो। अच्छा भैया, 300 रुपया हो गया। अरे अजय भाई, यहाँ आओ। हाँ, आ रियो, आ रियो। हाँ। लो, मैंने तमारी सब्जी ले ली, इनके 300 रुपया दे दो। अच्छा, 300 रुपया हुआ, चल ठीक है। क्यों जितेंद्र, कई कई रिया था तम? थार से 200 रुपया इना जनम में लिवाय तो ले लीजे। अब मैंने तमाकन से 300 रुपया की सब्जी ले ली, तमारा 200 रुपया कट गया, अब बचे तमारा 100 रुपया। तमार में अगर दम होय नी, तो ये 100 रुपया सात जनम तक लेके बता दीजो म्हार से। चल अरविंद। अबे साले। कई 100 रुपया सात जनम तक लिवा तो ले लीजो। अरे बाप रे, सब्जी केने ली और पैसा केने कटवाए? इने तो गजब को गेम खेलो रे, पकड़ो रे एके।